Jadi tadi malam itu dalam kamar itu ada Tania, beta, Rainda, Alin, Santa, Mei sama Kaka Ina. Katong tujuh itu satu hari kemarin tuh seng baku suara, kaya satu mara satu bagitu to. Nah, terus habis itu pas malamnya, Kak Alin bilang mo berdoa to. Tapi beta pertama tuh ambil itu lagu dunia, maksudnya kaya seng ada niat berdoa, jadi ambil tu lagu dunia langsung ganti ke lagu rohani. Jadi Kak Alin bilang, "Katong saat teduh, ba." Pokoknya sudah saat teduh. Pas saat teduh tuh Kaka Mia sama Kak Indah, Mei dengan semua, kecuali dua. Dong laen-laen tuh tidur, sedangkan beta deng Kak Alin yang duluan saat teduh. Pas mau menyanyi-menyanyi, kaget lai Santa su menangis duluan. Terus katong rasa aneh begitu, kenapa dia menangis? Habis itu pas mulai menyembah-menyembah lai, Kaka Mia su bangun. Pas beta liat lai, wih, Mei su bangun, Mei su menyembah, Ka Ina jua su bangun. Pas itu langsung Tuhan taru di hati kaya bilang ke, apa, Santa kalu dia itu berharga begitu to. Habis itu pas su bilang begitu, langsung Kak Mia mulai deng Kak Mia pung penglihatan begitu, katanya yang liat dari Santa tu apa, Kak Indah tu apa, sama Kak Alin tu apa. Nah, habis itu, habis kaya katong langsung masing-masing berdoa par masing-masing begitu. Misalnya kaya beta berdoa par Kak Indah, habis itu Kak Indah berdoa par yang lain. Jadi kaya saling mendoakan begitu. Tanpa katong tau katong masing-masing ada pergumulan apa, jadi kaya mengalir sa begitu, apa yang Roh Kudus bilang katong keluarkan sa. Nah, habis itu, habis penyembahan, langsung Kak Alin bilang, "Sudah, ini cukup." Maksudnya stop sudah to. Tapi pas habis itu langsung kaya beta dalam hati bilang kata, "Iya, apa, api yang baru," begitu. Akhirnya bilang, katong semua bediri, katong berdoa untuk terima api yang baru. Nah, habis itu, pas beta berdoa, seng tau itu beta yang berdoa ka Roh Kudus yang berdoa, beta tiap kali pegang dong tangan langsung bilang, "Fire, fire, burn." Langsung rubuh baberat. Luar biasa. Habis itu Kaka Mia rubuh, langsung bahasa roh, apa, Kaka Indah bahasa roh. Bahasa roh juga? Iya, Kaka Ina juga. Terus? Kaka Alin juga langsung. Bahasa roh ka seng? Bahasa roh ka seng? Ka seng. Terus? Ya, jadi tadi malam itu kaya merasa tabakar skali bagitu. Amin. Jadi yang beta dapa tadi malam tuh, hubungan sama Tuhan tuh penting bagitu. Karna misalnya kalo beta berhubungan dengan Kaka Alin ini, kalo beta su dekat deng Kak Alin skali, pasti Kak Alin bisa mempercayakan apa yang Kak Alin pung untuk beta. Begitu juga dengan Tuhan, kalo beta hubungan yang erat sama Tuhan, pasti Tuhan mempercayakan Dia punya sesuatu untuk beta bisa pake untuk kemuliaan Dia begitu. Jadi menurut beta hubungan tu penting, terus katong su terima api, jadi jang padamkan begitu. Amin. Bisa, benar. Oke. Nah, terus tadi bilang, oke, kita orang berteman dulu. Tadi yang mengalami setelah ini apa namanya, berikut itu kan Kaka Santa toh? Kaka Santa langsung menangis. Oke, mari katong saat ini katong dengar kesaksian dari Kaka Santa. Apa sih yang dia rasakan sehingga buat dia menangis? Oke, Kaka Santa, silakan. Oke, berikutnya kita akan dengarkan kesaksian dari Kaka Santa. Apa yang Kaka Santa rasakan di saat Kaka Santa mereka dilawat Tuhan dan membuat Kaka Santa menangis? Silakan, Kaka Santa. Jadi pas pertama tuh kan semua su tidor, su maso kamar. Tapi sebelum itu, sebelum pas katong baru datang sa to, katong seng baku suara satu, baru pas mo tidor ini, satu su baku mara, satu dapa mara begitu. Jadi beta rasa kaya tertekan begitu. La pas beta su tidor, beta su manangis dari pertama la dengar dong su bacarita, beta dengar Kak Alin bilang, "Santa su sono ni," dong seng tau beta ada tahan-tahan aer mata sementara tidor ini. Baru pas kaget begini, sapa yang bilang tu lah? Baru beta dengar pas Kak Ina deng Kak Alin, dong su bilang, Kak Ina bilang, "Satu, dua, tiga, sono." Tapi dong seng sono-sono di atas to. Beta dengar begini Kak Alin deng Kak Ina, "Katong saat teduh, ba." Beta pas begitu, beta langsung bangun kaya mo peluk Kak Ina, tapi Kak Ina kan tempat tidur, baru Kak Ina di seblahnya to. Beta mo manangis peluk Kak Ina, tapi Kak Ina di seblah. Jadi beta peluk Kak Ina dan kaya yang gimana, kaya beta tertekan begitu. Yang buat beta menangis itu karna, ya, biasanya katong kaya rame-rame begitu, bukan rame-rame sih, kaya akrab. Baru pas saat-saat begini katong satu baku mara satu to, kaya paling seng enak begitu. Ya, maksudnya, baru kan mulai dari awal itu ada yang beta pendam kan, pas datang beta pendam, beta diam, seng bilang di sapa-sapa, mungkin ada kaka-kaka beberapa yang tau. Tapi beta pendam itu sampe, ya, sampe beta menangis tu karna itu. Karna hal itu. Susah, Bang. Oke, berikan tepuk tangan. Berikut Kaka Mia. Oke, untuk informasi bahwa Kaka Mia dan Kaka Indah sudah bisa berbahasa roh. Jadi terus setiap hari terus berbahasa roh, karena bahasa roh itu membangun diri sendiri. Katong melayani itu, katong memberi sesuatu buat kita, memberi sesuatu. Dengan bahasa roh, katong membangun katong pung diri sendiri. Nah, penting sekali itu katong berbahasa roh untuk katong dikuatkan. Silakan, silakan Kaka Mia, kesaksiannya, apa yang Kaka Mia rasakan sejak tadi malam mengalami lawatan Roh Kudus. Silakan. Jadi tadi malam itu, katong yang tiga di bawah tu su tidur. Terus beta seng talalu sono juga, beta dengar ini sama Kaka Alin su saat teduh. Terus beta mo tidur, tapi kaya ada yang gerak supaya bangun begitu. Akhirnya bangun, terus pas bangun langsung beta ini, liat Alin, beta langsung ini, kaya liat penglihatan begitu. Beta pas liat dia langsung beta liat penglihatan kalo ada tangan yang mau raih dia, lalu dia tu seperti air gitu, dia seperti air yang mengalir, tapi seng di dia pung tujuan untuk mengalirnya, seng sampe di dia pung tujuan, bengkok-bengkok, miring. Terus beta liat Tuhan Yesus mo tarik dia kembali, mo tarik dia kembali ke dia pung tujuan. Nah, itu kalo Alin. Kalo Santa tu beta liat, pas liat Santa, pas habis beta liat penglihatan buat Alin, beta berdoa buat dia. Terus beta liat Santa lagi, beta liat itu kaya sebuah produk yang su hancur begitu, su dibuang orang, terus Tuhan Yesus itu ambil dia, terus Dia jadikan dia itu sebagai produk yang baru, jadikan dia istimewa begitu. Setelah beta berdoa par Santa, terus beta liat Indah, beta liat penglihatan. Beta liat itu kaya ikan. Dia ikan, tapi dia seng di dia pu tempatnya gitu, di darat tempatnya. Jadi kaya beta ini bukan feeling sih, tapi kaya Indah ni kaya seng ikut apa yang Tuhan mau gitu. Dia mau dia punya, di tempatnya yang dia mau. Jadi akhirnya beta angka kesimpulan kalau dong tiga ini kaya seng ada dong pung tujuan hidup begitu. Dong mau di dong pung tujuan. Fire, fire. Bukan Tuhan punya. Itu saja. Oke, terus sini dulu. Kita akan dengarkan kesaksian dari Kaka Indah, konfirmasi dari Kaka Indah dan Kaka Santa, apakah Kaka Mia katakan tadi itu sesuai dengan apa yang Kaka Santa dan Kaka Mia rasakan? Silakan Kaka Santa, duluan. Iya sih, karena seringkali beta rasa itu kaya kan biasa apalah. Penglihatan itu sebuah produk yang udah rusak, tapi Tuhan ambil kembali dan Tuhan membuat menjadi produk yang baru. Beta rasa itu, beta seng layak kaya, ih, beta begini, beta dari keluarga begini, baru beta dapat, beta kan masuk di LG kan, jadi kaya dong semua lengkap begitu, dong semua kaya maksudnya kasih sayangnya seng kaya beta begitu. Dong semua kaya dapat dari mama, bapa, walaupun dari orang lain kan, se bapa rohani, mama rohani. Tapi beta kan pas pertama-pertama seng to, jadi beta, ih, beta yang dulu kaya gimana e, paling disayang begitu, baru serta skarang bapa seng ada, jadi beta rasa seng layak begitu. Baru kan ada mungkin beta pung masa lalu yang seng bae, seng bae, jadi beta rasa, ih, beta layak seng sih? Tapi beta selalu bilang, "Tuhan, beta layak, beta tau kata beta berharga di mata Tuhan." Amin. Beta selalu pas berdoa tiap malam itu sebelum tidur, beta kan selalu bilang itu supaya kaya motivasi dari diri sendiri begitu, motivasi. Oke, terima kasih, Kak Santa. Berikutnya kita akan dengarkan konfirmasi dari Kaka Indah, apakah sesuai dengan apa yang Kak Mia liat, silakan. Sekalian saya mau satu kali, Kak. Ya, sekalian. Jadi tadi malam itu yang Kakak ini bilang itu betul sih. Tapi pas Santa datang peluk saya tuh kayak rasa langsung kayak ada hal lain begitu. Pas ini keluarkan kata satu berharga itu, kita semua berharga itu, itu kayak langsung tapukul skali begitu. Karena memang selama ini kaya pelayanan tapi tidak 100% begitu. Terus pas Mia bilang kata, Indah tuh kaya ikan, ikan yang seng ada di dia pung tempat begitu, Indah tuh langsung ingat kalo sebenarnya Indah berangkat pigi di Ambon itu, itu juga bukan karena kemauan sendiri. Itu tuh karena dorongan dari bapa juga, paksaan. Bisa, bisa. Bisa, bisa. Terus Indah tuh serba salah. Kalo seng ikut kan kaya didorong terus, dapa marah terus, jadi lebe bae ikut sa gitu. Untuk memenuhi sa begitu. Tapi kayanya Tuhan memang pung rencana lain. Amin. Setelah 8 bulan di sana, periksa kesehatan, Indah kesehatan terganggu. Terus dapa kirim pulang, kayanya memang Indah bukan panggilan pelayanan, bukan di situ. Iya. Kayaknya di sini saja. Gitu sih. Oke, terima kasih, Kakak Indah, kamu bisa. Alin, yang terakhir dari Kakak Alin, kan? Satu lagi, oh, ada. Oke. Katong sebenarnya tadi malam tuh seng ada niatan par saat teduh sebenarnya. Karena katong samua kan bentrok to, kayak harus suara satu. Terus datang, katong tidur tapi masih main HP. Terus beta pikir, "Untuk apa katong main HP terus begitu?" Katong marah dong main HP untuk tidur, tapi sama sa main HP terus. Ya sudah, jalan satu-satunya, lebih baik katong doa sa. Pas Ine putar lagu rohani, beta pikir sudah katong saat teduh. Itu jam 12 lewat. Dan pas saat teduh tuh, oh, jam 1. Dan pas saat teduh tuh beta belum merasakan apa-apa. Beta masih mau main-main gitu lah. Tapi tiba-tiba, dia bilang, "Se layak." Amin, amin. Amin. Bisa, bisa. Itu kayak terpukul begitu dengan kata itu. Karena beta rasa kayak beta seng layak. Pelayanan sama saja, sifat begitu saja, seng ada perubahan. Jadi beta rasa beta tuh seng layak. Jadi beta su pamalas pelayanan lah. Kayak beta tuh fake begitu. Pelayanan, tapi kalakuan begitu. Tapi pas dia bilang beta tuh layak, kayak rasa kayak gimana? Layak dan kayak ada sebuah bisikan kayak bilang kata, "Kembali, kembali, Alin, kembali." Dan itu bersamaan dengan dia pung kata-kata dengan, "Anu, ko harus tau kalo Tuhan ada di sini. Saat ini Tuhan ada dan Tuhan pung tangan tuh lagi ulur untuk ko. Dan ko harus yakin kalo Tuhan memang ada di saat ini." Dan beta mulai percaya dan beta mulai doa, doa. Dan dalam doa tuh, tiba-tiba beta ingat dia. Karena sebelum itu, beta selalu perhatikan dia to. Beta biasa lia-lia dia tuh, dia tuh kayak punya beban. Dan itu jadi pergumulan juga buat beta. Beta selalu bilang di Indah, "Indah, Mia tuh bukan kayak Mia yang beta kenal dulu. Dia tuh sekarang kayak ada simpan sesuatu begitu." Dan saat beta bawa dalam doa, tiba-tiba tadi malam itu kayak mengalir sa begitu. Kayak beta mau, kayak ada bisikan tentang Mia di beta. Beta mau bilang, tapi beta kayak masih belum percaya lai begitu. Beta masih tahan, beta masih tahan beta pung ego. Tapi saat beta tahan, ada dorongan bilang buat beta harus bilang di dia, beta harus keluarkan, dan beta tuh selalu gelisah. Tapi beta masih tahan lai. Dan saat beta mau memberanikan diri untuk bilang di Mia, dia masih pi ke yang lain, masih doa deng yang lain. Beta mau maju juga tahan. Dan saat beta su lia dia su dudu sendiri, beta pi di dia. Dan beta kaluar kata-kata tuh, semua teman-teman ini tau lah, beta kalo bicara tuh kadang, apalagi kalo doa tuh kan pasti ada tersendat-tersendat to. Tapi tadi malam itu betul-betul mengalir sa begitu, lurus. Kayak bukan beta yang berbicara begitu. Jadi tadi malam tuh seng ada sendat-sendat, semua beta ungkapkan semua begitu. Bilang semua ke Mia, dan tadi malam tuh memang paling dahsyat. Dan juga sebenarnya mau lanjut, tapi malu hati kan sama yang di sebelah. Dan beta bilang, "Ine, stop." Tapi waktu berhenti tuh sebenarnya hati masih... Beta percaya pasti teman-teman semua tadi malam tuh hati masih punya kerinduan pengen lanjut terus. Dan tiba-tiba beta liat Ine tuh kayak ada bisikan di dia begitu. Dia su kayak gini. Dan tiba-tiba Ine bilang kata, terima api yang baru tuh. Dan saat terima api yang baru tuh, saat Ine pung tangan kena beta tuh panas. Pas panas jatuh, dan beta tuh belum merasakan apa-apa saat jatuh. Tapi saat dia bilang "fire", langsung beta senyum. Tapi seng tau arti dari senyum itu apa. Dan sampai sekarang masih pertanyaan. Saat kemarin, tadi malam mengalami lawatan Tuhan, silakan Kaka Nina. Tadi malam itu pas jam berapa tuh semua mau tidur. Ini yang Ine dan Kaka Alin tuh belum tidur sih, tapi Ina dan Mei itu tidur. Tapi pas dengar Kaka Alin bilang saat teduh, pas Ine ada putar lagu, terus kaget begini, Santa sudah menangis, terus Kaka Indah su bangun. Begini lihat lah, begini Mei su bangun, sampai ada bisikan, Ina harus juga bangun untuk berdoa sama-sama teman. Terus pas saat berdoa, Ina menangis, terus Ine datang peluk Ina, terus bilang Ina berharga, jangan dengarkan apa kata orang, tetapi dengarkan apa kata Tuhan. Dari situ, Ina langsung menangis dan dengar Mei kehilangan seorang mama. Ina juga dari kecil kehilangan seorang bapa. Karena dapa kehilangan dari seorang ayah. Pas dengar Mei bilang itu, Ina sangat menangis begitu. Setelah itu terus Ina keingat kalau sudah berapa hari Ina kaya mau menjauh dari Tuhan begitu. Tapi karena dengar kata-kata tadi malam dari Tuhan, terus Ina kaya mau kembali lagi begitu, karena kegiatan sekolah sampai Ina lupa Tuhan. Jadi Ina pas tadi malam, pas terima api baru, terus Ina tiba-tiba jatuh, terus tiba-tiba kasi keluar kata dari mulut, tapi tidak tahu itu artinya apa. Bahasa Roh? Iya. Oh, berarti tiga orang yang mengalami apa? Bahasa roh. Bahasa roh. Oh, gitu. Ya, kamu terbaik. Terus kembangkan bahasa roh itu, ya? Terus. Selesai. Terus kembangkan bahasa roh. Oke, selesai. Selesai. Oh, pas sebelum jam 1 tu kan, su tidur to, katong dua kaka Ina su tidur, su cepat-cepat tidur tempo. Kaget begini, tapi tidur seng tenang, kaya rasa gimana e, ada orang bilang, "Mei, bangun." Be bangun, beta nganga dong, "Is, dong kenapa?" Tapi beta seng fokus ke lagunya, beta seng tau ni. Tidur kembali lai, kas taru kepala, "Mei, bangun." Bangun skali, baru langsung beta fokus, beta angka bantal, be polo. Beta ada su dengar lagu, su fokus di lagu. Kaget begini, Kak Ine datang. Itu beta berusaha par tahan aer mata, tapi seng jadi, kaya rasa gimana e. Beta pura-pura lupa soal yang beta seng ikhlas mama tu, beta pura-pura lupa. Tapi pas kaget gini yang Kak Ine dong berdoa par kaka, apa, Indah deng kaka Mia bilang kata ikhlas to, ikhlas kaka masak. Beta langsung kaya rasa bersalah par, kaya gimana e, akang tiba-tiba muncul bilang kata, "Ko mo lupa antua par apa? Antua tu yang piara ko dari kecil." Langsung keingat dong di rumah pung kata-kata. Ingat, kaya gimana e, langsung manangis. Be bilang kata, be minta maaf, beta bilang, memang betul susah par ikhlas, tapi kalo mo untuk ungkap, kaya malu begitu. Seng tau kenapa malu, karna be takut nanti orang bilang kata, "Ko tu cuma ana angkat, ko tu bukan sapa-sapa, baru biking diri, baru orang banya bicara ko, orang banya seng terima ko." Kaya ko pung hidup terpinggirkan begitu. Yang terima ko cuma tu ko pung bapa deng ko pung mama. Kaget begini baru Kak Ine tumpang tangan, baru be jatuh. Seng tau beta pikir apa, kaya ada yang bilang kata, "Ikhlas, ikhlas, ikhlas." Kaya berdebat, seng tau berdebat deng sapa da. Bilang kata, beta bilang, "Beta seng bisa ikhlas, beta mau ulang satu kali lai, kesempatan itu ulang satu kali lai." Lalu ada yang bilang, "Seng bisa, ko pung waktu su habis, ko seng ada waktu lai, dia su bahagia di sana." Beta bilang, "Seng, seng, dia masih ada, masih ada kesempatan satu kali lai." La beta langsung kaya beta lia mama, mama bajalang begitu, bajalang la, ada yang gandeng antua pung tangan sebelah, ada yang rangkul begitu. Langsung beta bilang kata, beta bilang par orang itu yang bicara, beta seng tau sapa, bilang kata, "Itu beta mama." Langsung beta bilang kata, "Iyo, antua su pigi, antua su bahagia, antua cuma datang par lia Mei saja." Bilang kata, "Seng, antua pasti kembali par beta." Baku malawang, baku malawang, akhirnya pas bangun, bangun langsung beta bataria, beta bilang kata, "Mama sana e," langsung Kak Ine dong kaget, beta juga seng sadar, seng bisa buka mata, mata paleng berat par buka. Langsung Kak Ine berdoa skali lai, jatuh lai, jatuh itu langsung beta par minta maaf, minta maaf sa, minta maaf, beta bilang kata, "Iyo, beta ikhlas, beta ikhlas, tapi coba jang, apa, ada cobaan yang lebih dari yang beta pernah alami lah. Beta seng mau itu terulang, beta terlalu sakit. Kan beta tau, memang beta ana angkat, beta hidup seng ada apa-apa. Beta cuma numpang di orang pung rumah, beta cuma numpang di orang pung orang tua. Beta pung mama, bapa semua su lari kas tinggal beta. Beta ana haram yang bapa seng mau tanggung jawab. Tidak, kamu tidak anak haram. Tapi seng boleh kamong kas kaluar kata-kata begitu juga par beta lah. Beta tau seng ada apa-apa. Beta cuma numpang di kamong pung rumah. Peluk dia lah, peluk dia lah. Nah, beta bilang par Tuhan, beta bilang, beta su ikhlas. Semoga mama bahagia di sana, mama bisa lia beta pung rasa sakit. Semoga dong seng, ana-ana lain, ana-ana yang di dalam beta tu, dong seng alami seperti apa yang beta alami. Amin. Semoga dong pung hidup itu berkenan di depan Tuhan. Amin. Dong tu bisa melayani Tuhan, walaupun memang dong bicara beta, beta bilang memang beta pung hidup seng sempurna, katong semua hidup seng sempurna, tapi katong berharga di depan Tuhan. Amin. Lalu langsung Kak Ine berdoa, bilang kata, "Ko ingat, ko pung hidup itu bukan apa kata orang, tapi apa kata Tuhan." Amin. Beta bilang kata, "Amin." Beta bukan hidup menurut dong, bukan dong yang ciptakan beta. Beta ada itu karna Tuhan, karna Tuhan masih mau beta hidup di dunia ni. Jadi mama deng bapa angka beta par piara sampe skarang beta besar. Intinya itu sa. Nah, beta belajar par ikhlas antua sa. Itu sudah. Oke, terima kasih kesaksiannya. Jadi, pada kesempatan ini, katong semua su dengar to bahwa kaka-kaka, ade-ade yang tadi malam yang baru habis berikan kesaksian ini, dorang dapat api yang baru. Jadi, sore hari ini katorang rindu api yang sama itu tetap saksikan. Amin. Amin. Nah, bagi mereka yang mau terbuka, mau menerima api itu, maka Tuhan pasti akan berikan. Oke? Dan saat ini yang memimpin penyembahan itu tujuh orang tadi. Kalau mau tadi malam yang katong doa itu, kayak Tuhan bisik untuk doa di ini to. Terus doa untuk ini, terus beta dulu doa, habis doa ini beta dulu doa, doa sendiri, terus Tuhan kayak taruh di beta hati begini, rangkul ana muda. Jadi kayak tarik jiwa ana muda yang dong seng tau kebenaran tentang katong, apa yang katong tau begitu. Yes. Jadi apa yang katong tau itu harus katong salurkan ke dong. Ya. Jadi sebelum katorang keluar ke ana muda, ini sudah. Ana muda yang ada ini harus dapat api yang sama, loh. Oke? Ya, katong sepakat hari ini, saat ini katong akan mengalami itu? Iya. Nah, baru katong akan praktek seperti yang tadi malam. Semua katong pemimpin. Dan saat katong penyembahan, siapa yang tergerak untuk mau kasih lagu, silakan kasih lagu. Katong seng perlu siapkan lagu dulu. Biar saja mengalir dengan sendirinya. Oke? Mantap, ada lai. Pas kan terakhirnya beta, apa, su janji par ikhlas to. Lah beta langsung bilang, "Tuhan, beta jujur, selama ini tu beta pendam beta pung rasa saki semua deng beta senyum par orang-orang, beta pura-pura senyum, beta bahagia depan dong." Padahal itu paling sakit sudah, kalo menurut beta paling sakit, par simpan itu semua paling sakit. Tapi kalo beta coba beta yang ucapkan kata-kata itu ke dong, beta lakukan itu ke dong, pasti dong juga rasa apa yang sama deng beta, tapi seng mungkin dong tutup deng dong pung kesenyuman itu, pasti dong dendam par beta. Tapi apa yang beta buat par dong su terlalu bae par dong. Dong buat beta begini, tapi dong datang minta tolong, dong minta beta uang, dong minta beta HP, dong minta beta makanan, beta kasi. Apa yang seng buat dorang, beta, karna beta inga, Kak Gita bilang par beta, "Bukan katong saja yang susah, orang lain juga membutuhkan, dong juga susah. Jadi, kalo dong meminta, dong minta bantuan, harus tolong. Karna dong juga membutuhkan, bukan katong saja. Kalo katong pung lebih, katong kasi." Jadi, beta belajar dari Kak Gita, beta kasi apa, biar dong jajan, beta lai, beta kasi dong uang. Mulai ikhlas. Ya, mulai ikhlas sudah. Ya, sampe, kan beta biasa beli di toko-toko, beta lupa-lupa uang kembalian, dong biasa seng ada kan 1.000-1.000 tuh, 5.000-5.000 juga dong seng kasi. Kaya lupa juga. Lah beta bilang, "Sudah, ikhlas saja, mungkin dong bakios, dong membutuhkan uang, beta kan orang pembeli, jadi beta pung uang banyak to." Ya sudah, beta ikhlas, ya sudah. Oke, mudah-mudahan dengan pengalaman ini maka, apa, Mei boleh ikhlas dalam segala hal, oke? Amin. Baru beta lepas. Oke. Beta kan, apalah? Sabar, sabar. Tadi malam kan pas, beta kan baru tau to yang Kak Ina pung cerita to. Lah, pas apalah, pas dengar Kak Ina bilang begitu, beta kaya langsung ingat pas satu kali kam dua Kak Ina baku chat lah, kam dua baku sengaja to. Kam dua, apa, Kak Ina bilang gini, kam dua baku sengaja lah. Akhirnya to, Kak Ina bilang gini, "Anak siapa sih ini?" Baku sengaja. "Anak mama dan papa, tapi satu mama muda belum ada papa, tapi yang satu bapaknya su hilang." Lah Kak Ina ketawa, lah Kak Ina bilang, "Ih, ada bapa Gede sana, ingat e, katong itu keluarga." Kaya beta langsung, ih, beta merasa selama ini seng ada yang sampe begini to. Beta kaya paling ini, lah beta mo bilang di Kak Ina, jang anggap, ada katong bapa di komsel, ada kaka, bapa Daud, ada bapa Geri. Katong bapa paling bae, bapa Pomar juga. Ya, jang merasa katong panggil bapa. Mama juga banyak, Mama Sandy, Mama Ita. Jang kore Mama Ita, jang kore Mama Ita. Mama Ita be punya, biar katong mama kompleks, mama komsel lai. Beta pung mama. Mama komsel maksudnya. Beta mama. Bapa Daud juga rindu, katong ini benar menjadi keluarga. Amin. Amin, salah orang. Sabar, sabar itu baik. Oke. Sabar itu baik, ikhlaskan. Istirahat dulu.